Ndeysaan. Mami tindan on ɗo tindol gootol ngol mawɗo gooto tindannoomi. O wi gel ngal mi tindan ma, annde tindana woɗɓe, ɓe tindanɗa ɓe ina gasa taw ɓe nganndiino, kono kadi maa ɓe mballitoro walla ɓe keɓɓitoro. Nde tawno ɓuri famɗu ganndal fof e aduna ko neɗɗo haala fuɗɗo haaleede tan mbiya deƴƴu mi paami, deƴƴu min paami walla deƴƴu mi faami. Alaa wi deƴƴu a faami, goppa faamnooɓe kadi paamta kadi haala ka. Eyi, wadde noon tindol ngol ko mawɗo gooto meeɗi wiide mi kullon ladde meeɗi hoddude e nokku gooto akon keewi. So ɓe koddi noon, alay sago ɓe njogo mawɗo jogotooɗo wuro ngo, sabu wuro ngo njiiɗa fof ina foti wadde mawɗo wuro, wiye oɗo woni joom wuro. Ɓe cuɓi mbaroodi yo waɗan ɓe joom wuro. Kala e maɓɓe noon pinɗo kamɓe kullon kon yahat to joom wuro, salmina ɗum, juuro ɗum, salmite, arta jooɗo galle muɗum. Haa waɗi saha joom wuro mataw joom suudu muɗum heɓtiima, kamɓe fof ɓe ngari salminde. Kullel gootel ene e nder kulle ɗe kangel ɓuri lemsude. Ŋaakaango maggo ina mawni, te ŋaakaango ngo wona welngo, te ŋaakaango ngo ina udda hakkille. Kullel ngel wiyetee ko mbabba. Nde mbabba yetti, yimɓe fof calmini ɓenni. Mbabba ari ŋaaki. Ɗo ŋaaki ɗo, liiriyel ngel huli, teɓɓiti saami e junngo yummum. Wonti liiriyel yani, wonti goɗɗum. Arnooɓe yannge ngoƴa, Allah yoni dal, Allah yoni, Allah dandiri liiriyel. Tawtoraneeɓe fof hankadi yannge boni, ngoƴaama ɗum ɗo. Wadde mawɗo on yiɗi tindande en tan, neɗɗo fof ina foti teeyde e nder nguurndam muɗum, ngannda ko kaalɗa, ngannda no kaalduɗa. No bande en mbayi fof, anne siforo hono noon, ɗayru hono noon, mbasa wiide haɗa ɓura lemsude bande en e nder nguurndam. Walla kala ko haala, ngona jeddoowo, walla kala ko haala, mbiya woodaani, walla kala ko haala, sa haali aan a jofnata haala, haala ma kadi, a yiɗa hay gooto yeddu ma, te a jofnata haala. Wadde neɗɗo fof yo haaldu hakkille, heɗere hakkille, jofnina haala ka hakkille, kadi taw omo dotti haala ka o haalata ka. Hay so woni o anndi ɓe o haaldata ɓe, yo anndu ko haali e nder haala makko. So anndi ko haalata, mo waaw haaldude e banndiiko en. Noon ceerno Gelongal salmini on, juuri on, weltani mon no feewi. Ko Gelongal Gamaaji, moƴƴere lam weltinde dendagal banndiraaɓe Fulɓe, hettooɓe vidéo ji men e audio ji men, waɗooɓe partagé e nokku kala. Mi yii ko mbaɗton ko, yo Allah yoɓ mon moƴƴere. Gelongal Gamaaji weltaniima mooɗon. Tindol aduna, cimtol winndere.